Senti, la bacichera, la prostata. Ah, aposta. Quindi la sono fata aposta. Aposta, la sono Cusì anca quela, ghe ga meso anca quela. Ecola qua. Xe inverno, fa fredo, ghe xe el caligheto, par tera na spana de neve giasada, vien avanti un tabaro con dentro un veceto, che el coa da mezora na grande pisada. Beh, infati, co el riva in costa un moraro, de drio de le spale el se buta el tabaro, e subito el cominzia, poareto, a laorar, par verzer le braghe e infine a pisar. Ma co le mane dure de fredo e buganze, el perde asè presto, meschin, le speranze. Poarin del Signore, ma a un certo momento, a forza de farghine, el se cata par drento. Ma ospia, el mestiero, do sa lo fica? Tra i bombi sto boia el se ga incantonà. Beh, infati, el lo tira a la luce del sole, e subito el ghe dixe tre quatro parole, poi taca a sburtare, viendo fin viola, ma solo na giosa, la spunta una sola. Ciò, pianzito o pisito? E el ghe dixe: compare, ricordate quando te fasevi incantare le zovene e le spose, parfino le vece, e co te pisavi la vea fora sece. Cusì dixendo, de novo el se taca a spenzere, a farghine, putana la vaca. Ma gnente da fare, che ormai no ghe santi, sto boia de piso no vien pì in avanti. E alora rabioso lo sbate de drento. Ma cosa combinito? Pensè, sacramento, trovandose al caldo, pì caldo che fora, el fa na pisada che dura mezora. Carogna, ghe dixe, carogna sfondrada, e so zo dai pioci che fa na pianzada. Ma deso el tabaro rancora su tuto, le lagrime, el piso e un vecio distruto. Che soferenza, che soferenza. Che soferenza, sacramento.